Dewe bi dewe gêrayîşê ma dewam keno. Ewro rayîr ma resna Dêrsim. Dêrsim de ma verê xwu ta da qezaya Xozatî û uca ra zî ma şîyê Zimeq. Zimeq dewêka awî û zergune ya Dêrsimî ya. Raşta ci na dewa weşike bi estbîyayîşê xo boya merdimî akena. Na dewa weşike de merdimê weşikî ma kerdî meyman û ma zî înan dir suhbetanê weşan kerd. Temaşegar û goşdarê ma yê ercîyaye, ma ewro ameyê Dêrsim. Programê Ware de ma ewro Dêrsim de, dewa Zimex de yê. Dewa Zimex dewêka weşik a. Payê ma de zî aseno, sek şima zî vînenê, dewêka şenayî ya ma eşkenê vajî. Ma nika na dew de wazenê ke biresî dewijan û înan reyde cuya înan ser o qal bikî. Ma pîya temaşe bikî. Ma bi xêr. Xêr bi selamet. Ti senîn a? Rind o, ti se kena? Weşîya to wazena, sere de ez to ra vana qewet bo. Ma to bişinasnî, namê to çi yo? Meral. Meral, ti nika se kena tîya de? Ez nika serbet don bostan. Ma sifte o ki da. Nika tena rind bidîye, zibil ke werte o ki destê xo ya fit were, nika kem serê kok, daha rind bo. Nika nê bîberê yan? Bîberî. Bîber, heme bîberî? Pêro bîber nîyê, bîber estê, xiyar estê, kundur estê, lobîk estê, baldircan estê. Estê, nîyê. Peki şima Dêrsim de, ma vajim, goreyê cayanê bînan, ma vaj, şima erey erd çînenê nê? Yanî erd ma vajî şima remnenê. Ma îna. Ya, ma îta serd o. Tanî bîno de tena roy ramenê, ama ma tenê herê ramin. Peki sewbîna ti çi gure kena, ti se kena tîya de? Bostan a? Tena bostan ney, dew de ma vaj. Dew de çî bîn niko, na deqa tek bostan de gurîn. Sifte hona ke kon, yanî, mi da ra vîr nêkerd bi çîyon yanî. Ti her tim dew de bîya yan ti şîya teber, ti ameya? Ses aşm dew do, ses aşm suk do. Suk do. Ya. Ti suk de çi gure kena? Na deqa nigurîn. Normalde malum, malum o. He, malum, maluma çi ya? Ma aya bipersî, maluma çi ya ti? Maluma Zazakî yo. Mi Zazakî da wendene. To Zazakî, beşa Zazakî to wend, to qedîna? Ya, mi mekteb qedena, atama mi bî, ama mi sifte nêkerd. Güvenlik soruşturması. Pekî, ek ma bêr nika meseleya Zazakî ser o. Malumêka Zaza, Zazakî, ma vajim, nika tîya de erdê xo ser de erd remnena, bostan remnena. Helbet no karê do weş o, merdim eşkeno îna bido şinasnayîş. Labelê karêko bîn, yanî karê to o ercîyaye zî, ma vaj malimtî yo. La ti tîya ya. No çi tewr o, yanî ti senî vînena na rewşe? Mi, yanî, hani bostan bira mi dîye niwend. Mi wast ke ez malim bî, ama nibî. Ez wazon onca îsê mi peyser biderê mi. Îsê xo bikî. Wazon Zazakî bimusnî domano. Her serre xo ra ma ra jî malim cenê. No yek nîyo yanî, gereko tena zaf malimo ma ra bicerê. Herdima de, mektebanê ma de Zazakî hona kes nivîneno. Malim çinî îta de. Ma wazêm ke daha zaf atama ma bibo. Kar gurê ma bibo. Pekî mîyanê dew de, yanî dew de domanan reyde ti zazakî qal kena, qise kena, yanî ti wazena înan ra bimusnî teberê mekteb de ma vajim? Nika nî domanê ke dew de, kes zazakî qesey nîkeno, çunkî ma pîyê xo qesey nîkenê. Ez tek halatir pers kon rê rê zazakî, ez ki zaf qesey nîkon, no ki ayîbê min o. Nêbeno îna. Ya, zan nibeno da, ama no tek mi ra nibeno. Yanî ne pîrikê domano, ne pîyê domano, ne maya domano, kes domanan xo de zazakî qesey nîkeno. Kes ke qesey nîke, doman tek fam kenê zazakî. Ama nîşkenê qesey bikerê. Hêvî çi ya ma vaj? Umut. Savac. Umut esto, ma îna pers kî. Ya, umut, savacım, umudê ma tabî ke her çi ra esto. Umut ke çinî bî nibeno. Belê temaşegarê ma yê erjîyaye, Zimex de gêrayîşê ma dewam keno. Raşta ci dewêka zaf weş, zaf rindek a na dew û merdim eşkeno vajo ke dorûver ko û mîyanê dew de aw her ca ra herekîna şina û ma vaj hema hema nêzdîyê Temûze yo, aşma Temûze yo, labelê tîya hema zî honik o. Nîmeroj o, ma nika zî teber ra ronişte yê, çîko zaf weş o û honik o, weşîya milet xebetîyaya mîyanê hêgayan de nika amê keyê xo, verê keyanê xo de ronişte yê. Ma zî ameyê verê înan, ma pîya çay şimit, ma nika zî wazenê înan reyde qal bikî. Keko merheba to rê. Xêr mendî be. Ti senîn î? Rind o, weşîya to ti se kena? Weşîya to wazena, ma amên dewa şima. Ma kerd ki ma şima bidî şinasnayîş, ma waşt ma şima ra bizanê ke Zimex ça o, Zimexijî se kenî, ma sere to bişinasî, namê to çi yo? Namê mi Husên o. Kekê mi Husên, ti çi gure kenî tîya, ti serre de 12 menge, 12 aşme ti tîya manenî yan? Ez dew de man. Ez dew de man. Mangî kem weyî, di tê mangî mi estê. Hêga ramito, genim ramito, nuk ramitê. Pekî şima nika çi gure kenî mesela? Nika wextê çi yo? Nika wextê vaştirîn a, vas çinî. Îşte vas çinî, vas a, îta zimistan çetin o. Na deqa îşte vas çinî, bostano de gurî. Nîya îşte. Pekî zimistan tîya zehmet o yan? Ya, zimistan zehmetê xo zaf o. Vore zaf varena. Rayê ma qapan benî. Îşte dî roj nîkenî ya. Domanî îta ra sonî mekteb. Domanê şima tîya ra şinê mekteb? Domanê ma ita ra sonê mekteb. Yanî çetin o îta. Zimistan zaf çetin o. Vora xo zaf a. Pekî nika hamnanan de şima binêna zî rehet ê, wina? Î ki teber rê enê, î retê. Î ki dew de, îsîno anca çetin o. Çunkî vas çînenê, sonê bostano, gojî estê, murî estê, yanî gurî zaf o. Pekî emser gozî zaf estê yan tayê? Gorê hal nikayîn ra. Tenê guritê, yanî dormê dewe rind gurito, ama î ki cor de, î zaf nigurtê. Î goj zaf nigurtê. Pekî şima mîyan dew de hamnanan de qelebalix o yan zimistan de qelebalix, yanî her wird wextan de zî qelebalix o yan? Amnan da qelebalix o. Yurt dışı ra enê, Xarpit ra enê, Îstanbul ra, Batî ra zaf enê. Amnan de, î ki zimistan îta de manê, î benê multecî. Multecîyê dewe, esasê xo de wayîrê dewe, benê multecîyê dewe. Tabii, wayîrê dewe benê multecî. Çîko tewr xerîb o. Ya, ya îşte. Ya hînî îşte, î ki enê, nîsen ro, î karîno zaf çin o. Ama î ki zimistan ki dew de manê, karîno sürekli zaf o. Belê, ma va dadîya ma tîya di vaş ancena zerre. Ma aya şinasna, nameyê ci Qumrî ya, tira vanê Qumê. Nê? Heh. Dadîya ma Qumê. Ma wazên tede qal bikî, ti senîn a? Ez senîn o? Ma ez to gördüğün gibi işte, ez ez o, ez senîn bî. Seke ti qefelîyaya binê? Ma qefîlûn, mecbur qefîlûn. Seke vas ancon zerre, gurîno, îta dewa, vaştirîyê çinê mî. Bir sürü işimiz var. Ti vaştirî, ti bi vaştirî çînena, ti nêkena? Nê, nê, layikê mi tirpano çîneno, ez nişkîn vaştirîya biçînî. Şima vanî qirom yan tirpan? Tirpan. Şima vanî tirpan. Bi tirpan şima çînenê, he? Heywanê şima? Ma daîm ma dowarê xo işte, heywanê ma estê. Heywanê şima estê? Zimistan. Zimistanê ma zaf o. Ê werdikê, dewar yan ê werdikê? Nê, nê, dewar o. Ha, dewar o, girs o. Girs o. He he. Pekî îdareyê şima pê heywanan beno? Şima miqate? Mecbur beno. He, mecbur beno birayê mi. Ronê xo rosenê, toraqê xo rosenê, gukê xo rosenê, mecbur. Dewe de ki manda heyvano kena wî. Ti her tim dewe de bîya? Ma ta ez doğma büyüme ta dewe de bîyo. Her tim. Ha, her tim. Heyatê to tîya ravêrto? Hayatê mi na dewe de nîya qeyriya şî. Hiç bir şey de anlamadım. Ti çi zorî dîya, ti çi zehmetî dîya? Dinya de kam zahmet nêvêneno, ma her zorluğu dîye birayê. He, vallahi. Ma her zorluğu dî. Dewa şima zaf weş a, zaf rind a. Dewa ma wes a, ama huzurê ma wes nîyo. Pekî seba ku huzur bibo, gere çi bibo? Huzur bibo, rêtîye bibo, sağlığîye bibo. Başka madiyet önemli değil. Madiyet bi tewrêk mi, şima vaş benê zere, şima danê heywanan, heywan ron dano, heywan dano, do dano, çi dano ama huzur olmadı, huzurê to ki çinî bi qe dinya ke to boş. Dew zî weş bo veng a, ma vajim erd zî weş bo, koyî zî weş bê, her ca weş bê veng a. Veng a. Herkes dewê kurnya xo de, koyê kurnya xo de. Olan işte xo rê însan nêbeno. Başka, he, tabii. Amca ma bixêr. Wa eleykum selam. Ti senîn a? Rind o, fena nîyo, îdare keyme. Ma to bişnas, namê to çi yo? Namê mi Hüseyin o. Hüseyin amca, ti dew de manenê her tim. Şima çi gurîyenê, şima se kenê dew de, îdareyê xo şima senî kenê? Ma her iş ki kerdêne. Neway serrî mi de şiya. Az bir yaş değil. Tamam. Neway serrî emrê to? Tabii. Neway serrî qedêne, bitirdim. He. Şima çi kerdên, şima senî kerdên? Kal, bab û kalê şima senî bî, şima se kerdêne? Ma hên kerdêne, ma xo rê resbir bîm, feqîr bîm, gurîyêne werdêne. Ê ma hên bî. Şima çi gureyên mesela? Gureyê şima çi bi? Cite ramitêne, çinitêne, vetêne, ardêne, werdêne, qedîyêne. Sikar remî. Oydu. Başka bir şey yok. Peki ma eşnawit ki Hüseyin amca zaf weş lawikan vano. Ti, he, ti mar vaje. Rast rozane ne bir kısma. Nene vatene vaje. Yew lawik ma ra vaje. Heta di heban vaje. Di, di mezun. Boğaz kapalı. Neyse, böyle biraz yakına gelebilir misin? Delê mi urce, delê mi urce, zencê, cîgerê malê mi, awnîyo sodir o. Yam bavey ve lemine waliyê min o, dawlinaye verê çevirde lemin day be piro. Ax meno, xo çarna wamo, êmê teberî kemero darnibêno, cerdê yê aliyê mino ro, xo ci awnîyo keno piro. Ax kemero darê yebanî voreno mi ro. Delem bîyê Delê mi bî, zincê mi, cîgerê mi, alê mi, lê mi biko bî. Ya vano bo we qadir de çê piyê, zulmkarê felekî kero bobo. Axna çike bê ma ser de vecî. Delê mi sano, delê mi sano, cecê mi, alê mi bikol, mi s-, mi sano. Vano e qadrê felekî wedaro, lebinê qab qazaxê ma pirre nano namê to veyvê ma o qulî qaba de berdano. Ano yê zî çay ma rê nêkeno. Amca, ma bi xêr. Ti senîn a? Senîn bî, sek halê ma. Vallahi. Sek ti nêweş î? He. Se bîyo? Vetkam tebêt ver di manda, sek se bîya. Selametî bo. Sağ olasın. Ma tu bişnas, namê tu çi yo? Namê mi Cefer o. Cefer. Cefer amca, ti her tim dew de bî? Yanî her tim ti dew de manenê? Şima verî dewiştîyêka senî dî, nika dewiştîyêka senî esta? Vallahi sen bê, anca aynı işte, aynı devam keno. Dew çiton anca yine ne olacak? Değişen bir şey yok. Şima îdareyê xo verî senî kerdin, nika senî kerdin? Verî se bikim, verî genim rametêne, verî mal kerdine wî, verî naxir kerdine wî, nika kî kes ne mal kene wî, ne dawar kene wî, ne zit rameno işte, ne bileyim, paldır küldür sonî işte. Senî beno mesela, goreyê to verî weş bi yan nika weş? Ya, raver rind bi, raver. Raver însanlix est bi, cîran est bi, camêrdî est bi. Ne bileyim, her çi kî est bi, nika henî yo, nika ne ben ez, ez, to, to, yanî kes keş rewik nîkeno, qey hayat. Kes goş nêdano kesî. Yok, yok, yok. Raver nî awkê ma vecînê, vay ma yê, awkê amêne şînê hîga yawo dêne, nika sek awk nêna wertê dewa ma, awk ama dere ro sona tursmege de kona baraj. Bomboş. Kes nîgurno he. Î gencê nikayên qey kes nîgurne. Ma ecat wo henên ant ke ma çarxona fetileyîm. Ma şînê mal derzî pêş kenê ra, di sato, hîrê sato ma derzî pêş kerdêne ardinê kolî. Nika? Nika çin ê. Nika kes nîgurno, ne kolî ano, ne taba keno. Enî. Gorê tu xirab o. Na rewş xirab a yanî, no durum xirab o yanî, hal xirab. Tabî. No durum rind nîyo nîya. Însan gereko bigurîyo, mal weyî kiro, da ewk bikiro, zite biramo. Ne bileyim. Çira wey nîkenî mesela? Nîkenî, her kes îşte vanê, way babo ma se bîme, nela ola ma vayim ke gencanê nikayêno rê. Law birayêm, raver ma neleran, çi tengî dî, ma çarxona fetay, ma nano korek werd, nano cew werd. Bile mird nêbîyêne, nika ke hemî Allaha şukir. Her çî esto, gereko sima bigurî, daha rind yaşamiş bê, daha rind ortam düzelmiş bo, dewa xo rind kerê, dewa xo de bigurê, dewa xo de her çi bikerê, yanî her kes örnek bidirê, na dewa sima vazê ke îşte na Zimeke çiqa dom gencê xo rindî gurînê, her çi kenê, dewa xo bîya rind. Dewa ma vêr ra bîya kotî, dewa ma ravêr hêgayê ma, baxçê ma, hemîya ma nika pir bî, xan xirabî şîyê. Kes qaytê ci nêbeno. Ya. Wîna bo dew zî nêmanena. He? Mi va hîna bo, dew zî nêmanena yanî hîn. Tabî. Ya. Ravêr ma şîyê na ko de, na barixi de seka, barixi de ma velg birnenê. Ma kerdinê çesange, kas kerdinê, anê dere, dere ra pêş kerdinê amênê ta. Nika kî pero ke jû de vazê şîrê se ponta don to so barixi bênî sonunêno. Nîeşkeno zî. He? Nîeşkeno şêro zî. He, nîşkîno şêro ma. Yo xam. He, vanê ma nîşkînme. Ya. Sima gencê nikayîn gevşeyî. Abla, merhaba to rê. Ma bi xêr. Ti senîn a? Ne diyem ki? Ez nan pocum. Ti senîn a, ti rind a? Rind a wele. Tu se ke? Baş, weşîya tu wazena. Ma tu bişnas, namê tu çi yo? Namê mi Fazilet a. Fazilet. Pekî abla, ti se kena nika, ti nanê çi pocena nika? Nanê miştî pocun. Nanê miştî. Miletê mi zaf o. Kar keno, însan îşte. Ti çend kesan, çend heb domanê tu estî? Domanê mi estî. Jî lacî vistirî min o, jî vistirîya min a. Odur îşte. Şima qelebalix ê? Qelebalix ê. Aya ra to teşt kerda de? He. Mîr heme ti alawena xwu ra? Ez tam jan ti nizan. Mi va mîr ti virazena. He, mîr mi virast, mîstî ke. Nika zî ti dana peru, ti virazena. Ka pocon, ha. Pekî, kar gurê cinîyan tîya zaf o yan tay o? Cînû zaf o, heta san ênî sonî kar kenî. Qin narişinî. Hem karê zerrî kenî hem karê teberî kenî, ne? Hem ê zerrî hem teber kenî. Îşte hem sonî îşte. Hatra vistirî vana, hatra îşte. Hatra vistirî, derdê vistirî zî esta? He, vistirî vay. Vistirî fena wa. Vay, tabî o asik, qarşîsê ma da. Îşte hata san kar kon, doman uğraşmîş bu, odur îşte. Ti şiyan, ti şina hêga, ti şina bostan? Ez son bostan, hêga noson. Son bostano, se kon îşte. Emser şima çi ramit? Emser gî. Bostan ramit, sadir ramit, lobîk ramit, faşlî, genim. Zof tavay çin o. Pekî nika wisar qedîya, hînî hamnan o, kar gurê şima zaf bîyo yan? Zaf o, kar gurê vaştirî esta, îşte dawar o. Emson îşte ortê domanu de. Pekî domanî hetê şima kenê? Hı hı, kenê. Baş o ki domanê şima estê û hetê şima kenê. Tikî neyse, hema zafin, domanê înan tîya nîyê. Ê tenê mendê û nêeşkenî kar gurê xwu zî bikî. He, nê hênî yo. To rê vanî qewet bo. Heq to ra razî bo zî. Hasan, sima ra kî razî bo. Nanê mi ser o, qewet bo to, xatir bi to. Belê temaşegarê ma yê ercîyaye, mîyanê dew de gêrayîşê ma dewam keno. Îxtîyarê na dewe zî ma vajim ê ke 38î zî dîyê û nika zî hema cuyenî ra nîn ra dadîya ma Eşlî ya û ma wazenê aye reyde qal bikî. Binêke sewtê ma, gere vengê xo ma berz bikerê ke aya ma fam bikero. Dayê, ma bi xêr. Xêr bi selamet. Ti senîn a? Ti rind a? Haw, rind o, rind o. Emser durumê mi kotî yo. Çirî? Bajîyê mi şikya, bi nêweş o. Oo, silametî bo, silametî bo. Şîfa bo to rê. Sağ olasın. Ha, tamam. Ti se kena, ti naka dew de se kena, ti bîya îxtîyar, ti eşkena bigurîyê? Nêşkin bigurî. Xo rê kotim dest û ver ere ro. Ha. Wela karê tu zaf zor o. Kotim dest û ver, vallahi. Pekî ti heta nika to se kerdên? Vero ke ti îxtîyar nêbîyê. Neler ama go serê mi ser de. Hele vaje, ti neler ame serê tu ser? Haw, tenê ti mi kotî vilê mi. Ez teyna bîyo. Jû ke vistewrî ame hêştênî. Jû ke ez nêwtênî. Ha. Ma nêwtênî, benê perkonê xo de xelesnê. Zana, zaf ama qafika mi ser. Neler ama, birayê mi. To 38 dê xo ra? Ha. 38 nêzono. Nêzono? Nêzon cîgera mi, nêzon Xizir. Pekî şima dew de se kerdên, dew de, verê? Dewe de ma pêrsanîye ver de antêne, ma vatêne, bi vira mendêne, bê postal mendêne, bê yuk mendêne. Ma neler ama qafika ma ser de. Ma qir kerdîme, bîle cile çinê bî tey rakûme. Ha. Ê qir kerdê, şima newe ra wariştî? E, ma wariştî. E, şima hêna newe ra wariştî, banê şima xwu, dewa xwu viraştî. Hata tenê ma, may mi xo ser ki, ana fekê nîya bî. Qewet. Neler ama qafka. Pekî şima heywan wey kerdin, şima malî wey kerdin, şima hêga ramitêne, şima cit kerdêne, şima ciwan kerdêne? Mal berd. Cilikî berdî, qabî berdî, siro ki qir kerdî, ha, anya mendî, ha. Celî vesnay şîne, miletî binê celo wel bota dêne, berdêne şutêne, zê bizêrko vetêne, berdêne arê de rêrdêne, rardêne ki borî, ha. Qê çinê bî, taba çinê bî, ha. Nika senîn o nika? Ma nika rind o, nika rind o, nika Cemal Heq şukir rind o, welay. He. Ti memnun a ti nikayîn ra, însananê nikayînan ra, gencanê nikayînan ra ti memnun a? Ma cencîna de neler ama serê ma ser de birayê. Qê pers mek. Çirê ez pers mekî? Neler ama serê ma ser de. Wala zaf çi amo serê ma. Êtim mendî ma, ma çi dî nêzon, peyra ki êtim kerdî vilê ma. Vano nika nî gencê nikayîn senî, to ci ra memnun a? Ma nika xo rê memnun ma, erê, erê, ya nika. Genco ra, ha. Ti genco ra, genco ra ti memnun a, genco ra, genco ra. Genco ra ki gencî ma rê se biker, sen şîrî bîle ma gencî. Hên nê, hên ma vaza, ha. Hanî gencanê wertê dewe ra vana to memnun a? Memnun me, ma cîranonê xo ra memnun mi birayê. Ha. Qasê şima xebatkar ê, cîhat ê? Qasê şima gurîyenê? Gurîyenê, ma nêgurîyenê. Kesê ma çinê bî, ez xo rê ez. Endî ke yê adir bîyo, yê torgê bîyo, yê têrcilî bîyo, ez bîyo. Zana? Mêrde mi kerdî wî. Ha. Uf. Derdê to giran o. Derdê mi giran o, Xizir, derdê mi giran o. Wala derdê to giran o. Nika ki qorrî mi de nênê, bajî mi de nênê, mîyandoşî mi de nênê. Mi şîyêne veyvo de, nan potêne ki 4 metroyêk bidê mi, êtimê mi birra nêmanê. Şima veyvan de şima nan petêne? Ha, veyvo de. Ti yeno to vîrî, mesela şima çi kilaman vatêne veyvan de? Ha, nêno, nêno. Kilamê nênê to vîrî? Veyvo de sima çend lawikî vatêne ya? Ma lawikî nêvatî. Şima lawikî nêvatêne qet? Ma cenco vatêne. Şima govend kay kerdêne? Lawikî cenco vatêne, ma nêvatêne. Kay kerdêne ya, govend kay kerdêne? E, ma govendî ma kay kerdêne. Şima çi kay kerdêne mesela? Her oyunê ki ma kay kerdêne. Namê oyunê şima çi bî? Ma qeraçoro kay kerdêne, ma hawa hêrbîye kay kerdêne, ma hawa dilinge kay kerdêne. Her go hawa ki ma kay kerdêne. A cencîye bî, hona azê bî bî ma. Qafika ma hurîn zê bî biko. Nika kî endî qafika çinî ya. Pekî cinîyê na dewe cîhate bî yan camêrdî cîhate bî? Nika cinîyê nikayînî safayîn de. Zana? Awka xo zerre de. Doyê xo makîna de. He. Kincê xo makîna de. Nika êjetê îno çin o ki. Ama pesê vestên ra game çarnên. Pesê. Game çarnêne, game ra ma gay verdên ra nafe, ma qatixê xo sanên ra lacî. Ma verêno awke çinê bî, ma şîyêne dûr ra awke ardêne. Nika vatêne awke kî wertê dewe de hemûya îno kî ew kî memûn ê. Ma memûn nêbî, mîsalê memûn bî. Zana? Ê, rahat ê, rahat. Ha. Zaf rahat. Êjetê ma ê virêno zaf bî biko. Ma vanê Heq razî bo to rê. Ê, ma Heq to rê kî razî bo. Belê temaşegarê ma yê ercîyaye, ma ameyî mîyanê hêga, erd û tîya de wirdî dadîyê ma vaştirî girewtî xo dest, kewtî mîyanê vaşî û vaş çînenê. Ma înan reyde ma nika roniştê, ma wazenê ke behsê cuya înan bikî. Her wirdînan reyde zî ez wazena qal bikî. Sere de ez mîkrofonê xo ta de kişta raştî, dima ra ez ta de kişta çepî. Dayê merheba to rê. Merheba. Sere de ez vana qewet bo to rê. Ti senîn a? Ez vajnî. Ti senîn a? Rind o. He. E, ma to bişnas, namê to çi yo? Namê mi Cever a. Cever. He. E, dadîya mi Cever, ti nika tîya se kena, ti vaştirî girewta, ti her serr yena, ti vaş çînena yan eno reya vistina ti yena hema? Xo rê vaş çînon, ju manga perona cên, vasto manga, sit siman. Ha, vaştirî esan ra leyt. Ê la şima cinî cîhat ê ha, şima cinîyê verîn. He, ma cinîyê verîn, feleketî ma, he. E, şima cinîyê verîn, şima nika... Ma cinîyê verîn nîm, ma nika cinîyê nikayîn nîm, serê verîn. Ma verîn 38 ê. Ya verîn ê 38 ê. E, şima zî jenerasyonên, jenerasyonek înan ra ap, înan ra ver ê. He he, şima zî domanê înan ê. E, domanê şima kî estê, la ê tîya nîyayê. Ê tîya nîyê, ê nêxebetînê, ê qasê şima cîhat nîyê. Domanê şima qasê şima cîhat ê? Goreyê şima cîhat ê? Domanê ci. Yanî cinîyê nikayîn, ênê ke mesela kênayanê şima, qasê şima, goreyê şima cîhat ê? Ya, cîhat ê, he. O wext problem çin o, ez nêeşkena çîyêk vajî. Pekî, he. Pekî şima verî ra nata şima kar gureyêko senî kenî tîya de, na dew de îdareyê şima bi çi beno? Ma genim ramin, virnîyê ma genim ramitêne, genim çinitêne, cun vaydêne, berdêne estêne patose, berdêne arê, rêrdêne, ra ardêne, domanan xo ya werdêne. Arê şima ça de bî? Arê ma ha, hat de bî. Cor de? Na cêr, na dusê bano de. Pekî ma vajin, malê şima bibî? Malê ma kêşt bî. Ma şîyêne mal, qatix sanêne ra mesko de, toraq top kerdêne, pendîr kerdêne ci. Ma her çi kerdo, şîyêne waro. Ez a, hela bê wareyan ser. Ê şima heta çi wext şima şîyêne war? Mesela nika malê şima bibayên, yasax çin bayên, şima çi wext şîyên ware? Ma îşte nika waro de bîn. Nika? Ma nika waro de bîn, mal ver de bîn, malê xo der kerdêne, pendirê xo kerdêne, payîj amêne îta dew. Amêne li domananê xo. Domanê ma kî ta de bî. Ware. Uza ra waro ra ma amêne ayta de vaşturîyê çinitêne, ma peroz şîyêne, mal ardêne ser, sit germ kerdêne, tekrar ma amêne vaşturîyê çinitêne, san de şîyêne. Ha, ta şîyêne a ko ha. Ha? Karêko zor û zehmet o. Vallahi. Birosê ron dêne ma, nêne hermê ma ser, vatêne hona tîj nêesto, dîyo berîne ronu tal kerî, yoksa viloşîne ro. Biza a tirru gindir ki, ron se kena. Gerçekte. Hı? Nika çew eşkeno qas to, yanî goreyê to bixebitîyo, bigurîyo, eynî çîyan bikero? Nika kes esto eynî çîyan bikero? Nê, kes çin o valla, kes gurê ma nîkeno. He, Xizir bo. Hı? Ma heq pê nanî estêne hermê xo ser, hermo sanki qatir bar kenê anê ma hîn bîme ha. Gerçekten. Ya, biz çok çektik. Daha o sitilî ay broş hazaro gindir ki kirdim o wayir ne xo ra se bîyo bîyo. Ê hela vinde ma verê xo ta di kişta çepî dayê merheba to kerî. Bê, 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 bê. Ti serîn a? Ma sen bî îşte, no vaştirê çino sen bî. Ma to bişnas, namê to çi yo? Namê mi Nacîye ya. E, dadîya mi Nacîye, to zî eynî çîyan dîya xo ra? He, ma kî aynî çî dîyo, he. Aynî ma kî zê ay îşte, aye se kerdo, ma kî hîn kerdo. Eynî şima xo ra dew de bî? He, ma aynî na dew de bî, ma görümce min a. He. Pekî nika ti dew her tim, yanî 12 serr, 12 aşm ti dew de manena yan ti şina şeher yena? Sonbahar en son şehir. Îşte na yazlık ê mîta. Ê mîta. Çend aşme ti tîya de vindena? Valla îta de 5-6 aşm îta vindîm, 5-6 aşm şehir de vindîm. Xarpêt de? He, Xarpêt de vindîm, he. Pekî goreyê to dew yan şeher? Dew daha rind a. He, mi gore dew daha rind a. He, şehir, jû kesê to ki çinî bî, to nêgurîya kîra de bîya. Yanî dew daha ma gore rind a. Ama nêweşîm, rahatsizîm. Haydî ya mecbur şim şehir. Pekî, ê ke dew de manenê, eşkenê îdareyê xo bikerê gorê to? Qas, mesela, goreyê verî merdim bifikirîyo. Ma îdarê xo kenî îşte, her jû mangî di mangê xo estê. Tayîn aylixa xo esta. Îdare kenî îşte. Îyî kötü îdare kenî yanî. Çinê bo zî merdim seba zimistanî çîyanê xo virazeno. Yanî seba zimistanî mesela ma vaj torax o, ron o, çîyê bînî. Ron o, pênîr o, qişlix yiyecek, turşî yo, çi zon îşte, her çi kenî, her çîyê xo kenî zerre. He, bostano ra her çîyê xo vecîno. Îşte. Nika wext wextê bostanan, yanî sadir, şitil ma vajim. Tîya de mesela şima nika nanî ro, heta çi wext vejîyeno? Vil erzeno ma vaj. Vallahi şey de vecîno, Temmuz vecîno, ara sıra vecîno. 2 aşm wîm, 2 aşm. 2 aşm sebze wîm, uca ra tepey îta cemedîno. He. Hamnanê tîya zî zaf kilm o. Tabii, hamnan hona hew kul bikerdo. Hona hata veco ki, êk vecîno. Xêr bilke raver vecî. He, çîyo bin hêrî vecîno. Aşmî 2 aşm wena cemedîno. Xalo, qewet bo. Ma bi xêr. Ti senîn î? Selamet. Senîn î? Sağ olasın. To se kena? Weşîya to wazena ma wala. Siba ra ma dewa şima de gêrenîme. Dewa şima xo ra zaf, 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 zaf rind a. Türkiye'de. Dewa ma. Ma tu bişinas, namê tu çi yo? Namê mi Hüseyin o. Hüseyin. Xal Hüseyin, ti nika se kenî? Ti çina na ro? Îta de ko non ro, domateso non ro. Emser domates koterî, serdo sano. Ma virênde domatesî rewnenê ro. A na waxt hemen hemen domatesê ma neredeyse kızarmış bî. Emser wisarî şilîyê zaf varê. Keşî toa nêramit, nê fîke ramit, nê cêw ramitî. Faşlî ki emser zaf keş nêramit, emser şilîyê wisar zaf varê. Zimistan xo ra vor zî zaf vara bi. Zimistan vor varê de, wisarî ki îşte Nîsan, Mayıs kulî şilîyê bîyê, keş toa nê fîke ramite, nê cêw ramit. Doğru dürüst nê keş faşlî ramitî. Îşte ne bileyim, emser ser, naw çi çaxo ki nîya Hazirenayî keno hür, şilik nî. Nika mesela to firingîyan na ro, yanî domatesan to na ro. Heta çi wext beno çî, beno temam? Ay, ortê Ağustos falan de hona vecînî. Labelê normal de. Normalde tabii Haziran 20înî de falan ma ewk werdinî, domates werdinî, biber werdinî. Emserî ki îşte hawa nîya hona. Di aşm kewt erey. Ya, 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 hemî ki ewk o yanî. Pesê zaf serd o îta de hona. Yanî sebzo ki ma no ro ki gelişmiş nêbeno. Peroco tenê hawa rind ama sano serd kerd. Arî ra îşte nîya hata 9-10 roco belkî xiyaro falan wîm de. Ama hona biber domates nêzdîyê da 20-30 roco ya vecînî ya nêvecînî. Pekî şima sobîna şima se kenî tîya de? Yanî bê ronayîşê, ma vaj, ramnayîşê bostanî, ma vaj, şima bostan ramnenî. Bê nînan şima se kenî tîya de? Ya îşte nîno ramim ya, siro de îşte ewko kenî. Turşî kenî, sos kenî, kenî husk, zimistan rê, yanî zimistan rê wî kenî, hazırlığı kenî. Şima zimistan tîya nîyê? Ma zimistan îşte hîrê çar aşm soym şî, rahatsız îmî, ez ki rahatsız o, xanimî ki rahatsız a. Mecburî soym, wisarî ki îşte Nîsanî de falan îm, payîzî Kasım de falan a soymî. Çar panc aca soymî Îzmir, lê domano. Îşte ne bileyim, fetelîm ya. Wisarî kêm xo rê îşte mangê cêmî. Qatixê xo, ronê xo dêmî arê. O wext karê şima zaf weş o. Çünkü mesela nika şima ameyê tîya, hetek de bostan şima ramnenî. Heto bîn de zî xo ra mangê şima est mesela. Yanî uğraşmış bîm tabii ki. Fidan, fidano nêmiro, yino de uğraşmış bîm. Awke dêm ci, dorme kenêmî, îşte budama kêmî. Gurî mecburî. Nigurîya nibeno. Îşte zamanê ma ki îşte dewe de zaman a biçim vêreno ra, eke yük nikerdî ki nibeno yanî kul roniştena nibeno. Pekî verî dewa şima senî bî? Mesela nika ma ewnîyenî îxtîyarî tena mendî. Verî dewa ma, ma ke reştîm ci verî dewa ma, ma gawona, ostorona ma kul cit ramitênî, asmona ma gam çarnênî, yî el makinesi îşt bî ma yunona vaydenî. Ama nika teknolojî ewk o, yanî kul motorî, patoşî, yanî milet zaf rehet o ama îşte kes çin o, ha, gencî her kes guru do ewk do. Yaşlîk nişkînê, hentê xo îşte, ya hêgayî ya di hêgayî, îşte genim ramînê, fikir ramînê, faşlo ramînê, niko ramînê, îşte uğraş. Gencî gorê tu bêrî dew baş nîyê? Ya do gencî kul gurînê, ewk nîkerîn îşte aso. Amnanî her gujî îşte îzina xo ke bîyê ênê, yardimcî benê, ê zobî ke gurînê dewlet îşî yê de, ma de Wende zaf ê, gorek ma. Wendî zaf yê tabî. Ma de îta de muhendisê ma zaf yê, doktorê ma kî estê, avukatê ma kî estê, öğretmenê ma kî estê, hemşîrê ma kî estê. Yanî her türlü dal de ewkê ma estê yanî. Ya îşte. Ewka cî hatî ama. Her hetan ra. Ya dewa ma gerçekten yanî rindek a, yeşillik ya, her türlü meyve ma esta, uğraşmış bêmî. Mesela ma nika ewnîyenê gozer ser serê ma da ya. Goza na kî rast pê mi de şaftalî ya. Ya. Çeke bin ningonê ma de çilek. Çilek zî estê. Îta de domatesî. Piyaz zî esto hetek de. Ya, ya piyaz îşte ne uğraş ya. Uğraş ke nîbeno, vakit nîvêreno ra. Heq şima ra razî bo. Seba mêmandarîya şima zî ma zaf spas kenê. Belê temaşegarê ma yê ercîyayeyî, ma ewro ameyê Zîmeqe. Zîmeq de ma raşta ci ma zî kêfweş bîyê bi şinasnayîşê nê însanan. Seba mêmandarîya înan ma newe ra verê şima de zî ma hîna înan ra sipasîya xo vanê. Sek ma zanî, yanî na herem, yanî na mintiqa raşta ci mintiqayêka zergûn a û ma vaj her het ra weşî tede, rindî tede esta. Nika na dew zî bi şênayîya xo, bi zergûnîya xo, xo dana çiman ver. Ma zî waştik ma na dewa weşik bişinasnî. Seba şinasnayîşê înan zî ma zaf kêfweş bîyê. Ma bi na kêfweşî şima ra xatir wazenê, heta programêko bîn bimanên xêr û weşî de, xatirê şima. Zîmeq a ke sey gelek cayanê Dêrsimî binê zilmî de bîya, 38 ra nata lingan ser o ya. Merdimê tîyayî çi dîyê çi nêdîyê, her tim eslê xo pawitê û kerdê ke cuya xo rindîye ser o bidomnî. Îxtîyarî, ciwanî, cinî û camêrdî pêrune pîya gurîyenê. Ma bi mêmandarîya înan kêfweş bîyê. Bi kêfweşî ma înan ra xatir wazenê.